Mubaga, hari ini kita sharing tentang edukasi sosial. Salam. Yang lebih terhormat Pak Keuchik, kemudian beserta perangkat, tokoh masyarakat, Teungku Meunasah, dan bandum nyang hadir bak malam nyoe. Nyang cocok untuk tapiléh sebagai tuha peuet. Nyoe kriteria umum. Di sinoe ka meutuléh nyang nomor 1, keterlibatan aktif dalam masyarakat. Ya, nyoe tika jeulaih. Arti jih, han mungkin lé geutanyoe tapiléh ureuëng-ureuëng nyang kadang hana di lokasi geutanyoe, hana di teumpat geutanyoe, atau bahkan boleh jadi ureuëng bak geutanyoe, tapi kegiatan nyan di luwa teumpat geutanyoe. Nyoe bila na hal-hal teuteuntu, maka geutanyoe sendiri nyang akan mukarat dan na peue-apa. Nyoe nyang pertama. Oleh nyan, itu kadang-kadang na teujadi keucilakaan. Denda keucilakaan antara ureuëng masyarakat nyang na di kampung Masjid dengan masyarakat lain di luwa. Bahkan kadang-kadang di luwa kecamatan Padang Tiji. Nyoe nyang peugét penyelesaian, nyang peugét perdamaian adalah tuha peuet, keuchik dan perangkat. Jadi, meunyoe ureuëng nyoe beukeun hana moh sahoe, nyoe han lheueh teuh. Mukarat keu tiep kampung. Ya, lagée keujadian macam-macam kan, teumasuk watée keujadian mupok. Wana terakhir nyang na tinggai lôn, Teungku Taufik. Jadi, watée keujadian-keujadian meunan, peureulée ureuëng teuh nyang tim peureumeun. Bék geupeuleueh droe. Lalu udah teuba uma lakée ma lôn hayeu jak. Lôn mangat meukeuleuh lôn peugah. Pun geubi saran-saran sehingga perjalanan roda pemerintahan gampông geutanyoe Masjid Keuraboh, insya Allah akan berjalan sebagaimana geutanyoe harapkan mandum-mandum.